Artina, pemena lebe, teman si ndeher. Teman hidup. Teman si ndeher, teman si sedang-sedang, teman si ndauh. Oke. Teman si ndeher, teman si ndeher siangkan kita. Enggak. Oh, sedang. Si sedang-sedang di luar daripada teman si ndeher. Teman sada perpulungen, teman sada sekolah, sedang. Adi teman si ndauh, si la tandai kita. E bage. Berarti teman yang sedang-sedang. Adi teman si ndauh, teman si la tandai kita. Mau bagaimana gelarna? Jumpa baik kawan saja, teman takange. Lagi-lagi si ndauh tandai takange saja, oke. Teman jauh. Ya. Penungkunenna, engkai maka megati mesera siakap erdame ras temanta? Si jadi persoalan, si erdame ndai. Teman si erdame ndai. Erdamen kari kita ras teman si ndauh ndai asangken si ndeher nakal. Adi si ndeher. Tapi sesekali nanti kita jumpa. Maka erdame pe ninda. Kita seorang pribadi lebe aku, maka ndai dame nina, sebab kuturiken bage momen karo e, angkana uga pusuhku, berarti iobatina ku pusuhku bage, maka dame bage ia. Teman curhat lah. Enggak manusia semua teman curhat nikin. Bagenda ia memang la kerina ke balah bagi kami. Gejapken dong, si kugejapken e maka, gedang ceritanta, enggo jumpa ro e. Lang dah kuceritaken man edana, adi labo gejapkenna pengejapen koi, gendek cerita e. Bage ia, maka lit kedamenina, maka teman curhat enda pe la semua orang. Karena tidak merasakan yang kita rasakan, mungkin kita rasakan. Iya. Iya. Pas ada teman enda, kita rasakan. Jadi, pas ada kata, maksud sedang ni, apa? Betul, teman sedang. Aku ada teman enda mungkin dage, lawes kita ku kerja-kerja ku Medan. Lawes kita lepak tergulung. Kambur kai, nak? Iya, bukan. Senina kita teman. Teman dah. Sada waktu lebih dame nikin, adi senina ini damai. Tapi kam janari asal, nak. Aku, ia panah nari. Isi dia kadang-kadang itu sada e. Ituriken, gundari cerita kita mengenai tutur ku Jape, lalit kalak e melalit. Lang. Jadi, pertuturen je. Saja adina mengenai dame kal ningen ndai. Cerita me kita mengenai babanta berat e, mak, man teman e, mak bage kin teman, mak ertoto ka, bage-bage. Dame pusuh sikit, bage. Tapi, ih, ai lang kuturiken teman aku, pilih bintang, pilih kamena. Ai lang nakal kuangkan teman circle kita. Entah, gua kada gini terus tambah-tambahen, dame kanya lagi pusuh, oi. Apa turiken lu, iya, pe turiken dak, berarti, oh, kasih pengejapen kini. Wes, ada sitik lit peluangna bagi saya. Dame kal dak, damen bagi dak bage kin teman, maka ertoto kita man Tuhan. Gelah pusuh te salam, karena berikan kedamen nina, dame lah sitik. Untuk sementara bagi kata pulang. Tik dari ka nge sitik. Saja tik dari lang bagi toto enda.